नहीं तो वा देव ऋषि नारद भगवान वाळी बात। खमा। नारद भगवान आया मृत्युलोक में। अरे। एक हेठ रे घरे गया। खमा। हेठ बड़ो आदर सम्मान कियो। कियो। तो आप देख लो, कठी भाई सैणों में जाओ, कठी बैठा जाओ तो जके आपरो हागड़ो मान सम्मान करे, उठे भळे ही जावा रो मन करे। अरे। नहीं तो नहीं भाई, सा ओंजी ओंजी पावे तो बिहार का को जावा। जाओ। जाओ, जाओ कोनी। अरे भगवान नारद री घणी सेवा करी। अरे। अब नारद भगवान रो एड़ो प्रेम हुयो, जितरी बार मृत्युलोक में आवे, खमा। इतरी बार ही उण हेठ रे घरे जावे। प्रेम बंधियो, आपणे बूढ़ियों री कहवत है, मारवाड़ री कहवत है। अरे। कि रोज रोज वहाँ पे हमेशा ही भेळा रहो नी। खमा। ज्यों कहे नी, मूंडे रो लोही परो मरे तो कोई सुख दुख री बात कह सको। अरे। एक दिन वो सेठ के नारद भगवान ने। खमा। के बापजी, थे कदी भगवान कने जाओ, विष्णु भगवान कने? अरे। नारद कहे रे, उठे तो रोज म्हारी हथाई वे। अरे। तो बापजी, काले थे पूछ न आजो, बापजी, म्हारे हेर माटी री कमी। कमी है। टाबर कोनी। अरे। क्योंकि घर में औलाद नहीं वे तो माया सब अलूणी है। करोड़ों री संपत्ति है। अरे। घर में औलाद नहीं तो माया कोई काम री है कोनी। और घर कितो ही सुंदर बणियो है। अरे। घर में लुगाई नहीं है तो घर कोई काम रो है कोनी। ससि बिन सूनी रैन, ज्ञान बिन हृदय सूना। सूना। और बिन पूत परिवार, पात बिन तरवर सूना। सूना। और बिन महंत मठ सूना, नर बिन नगरी सूनी। सूनी। बिन दंत गज सूना, हंस बिन सरवर सूना। सूना। अरे घटा सूनी बे दामणी, कवि गंग कहे सुण शाह अकबर, घर सूना बिना कामणी। कामणी। नारद भगवान। अरे। के रे, थू म्हारो प्यारो सेलो है। हाँ। अन थारी बात क्यों नी पूछूं मैं, काले पूछ न आऊं। अरे। नारद भगवान गया विष्णु भगवान कने। खमा। विष्णु भगवान, के बापजी, मृत्युलोक में एक म्हारो प्यारो सेलो है। अरे। उणने बापजी औलाद है कोनी। अरे। तो विष्णु भगवान के भाई, इण नो खातो आपणे कने है कोनी। तो किण कने? अरे। वो तो बेधाता कने। खमा। तो के बुलाओ बेधाता ने। अरे। बेधाता ने बुलाया, बेधाता आपरा चोपड़ा देखिया। अरे। बेधाता कियो कि उण मृत्युलोक रे हेठ रे किस्मत में लिख्योड़ो बेटो है कोनी। भगवान नारद बीजे दिन गया, हेठ रे घरे गया। अरे। हेठ राजी होयो, खमा। कि आज तो म्हारे बात पूछ ने आया। अरे। के बापजी, म्हारे थे बात पूछी? पूछी। के भाई पूछियो, पण थारी किस्मत में बेटो लिख्योड़ो है कोनी। सेठ देखियो, पूर्व जन्म में एड़ा ही कर्म करिया, भगवान ने दियो कोनी बेटो। अरे। कोई बात नहीं, हमें तो माळा फेरो, मोटे मणियों री माळा लीधी। अरे। सुबह शाम भगवान री आराध करे। करे। और नारद भगवान बैकुंठपुरी में गया है। अरे। अन माह पो रो महीनो। खमा। मूसळधार बरसात बरे। अरे। अन माह रे महीने बरसात वे उणने कऊं को? मावठो। मावठो। ते जणो मूसळधार बरसात बरे, गांव रे बारे भाखर री खड़ा में। अरे। महाराज री कुटिया बणियोड़ी। खमा। घास फूस री। अरे। जको वो धूणो ही पाणी हूं भरीज गयो अने कुटिया में पूरो पाणी समियो, जको पूरो पाणी पाणी हो गयो। अरे। आधी रात रो टाइम में महाराज ने चिलम री बायड़ आई। खमा। ये संत महात्मा कोई गोंजे री, सरस री सिलमों पिए। हाँ। संतों ने सिलम प्यारी वे। अरे। आपणे देखा देख नी पड़नो, हाथ हाथ रो खाडो। खाडो। आ तो संतों ने सोवे। खमा। संतों रे तो सिलम भरियोड़ी पड़ी पड़ी गुड़े नहीं। अरे। आपणे लुगाई खत्म वो, महाराज रे सिलम गुड़ो, बराबर है। अरे। इतरी महाराज ने सिलम प्यारी वे। खमा। महाराज ने सिलम री बायड़ आई। अरे। हमें उण हेर रे मों फरे, के एक थेपड़ी दे तो एक बेटो, दो थेपड़ी दे तो दो बेटा। तो जिणने तृष्णा लागोड़ी वे, अरे। उणने कदी रात रो नींद आवे कोनी। हेठोणी नींद नहीं आवे। अरे। हेठोणी हेठों ने जा न कह्यो कि देखो बारे कुण गळी में हेला करे, एक थेपड़ी दे तो एक बेटो, दो थेपड़ी दे तो दो बेटा। उण टेम हेठ के, बोली बोली हू जा। हाँ। भगवान नारद परा पूछ न आया है, भळे बेटा देवण वाळा कुण है? अरे। तो के बापजी ऊभा है कोई बापजी। हाँ। अरे बाबां कने कौन से म्हाने बेटा दे दे? अरे। उण टाइम हेठोणी कियो, हेठों, खर्चो कऊं लागे? लागे। म्हारे दो थेपड़ी वाळा पिंडा राखियोड़ा। अरे मोटा मोटा। थेपड़ी एक दो देणी, थारो जीव नहीं रहे तो जा दे न आ। अरे। हेठोणी गी, दो थेपड़ियों दीनी महाराज ने। खमा। महाराज री दिल हूं आशीष लागी, जा बेटा। अरे। आज हूं नवमे महीने थारे दो गीगा वे। वे। संतां रा वचन कदी खाली जावे को। अरे रघुकुल रीत सदा चली आही, प्राण जाही पण वचन नहीं जाई। अन आशीष लागे। अरे। वा ई दिल हूं लागे। खमा। अन कोई हाय लागे। अरे। वा ई दिल हूं लागे। हाय बड़ी गरीब की, कबू निष्फल जाय। जाय। अरे मुए बकरे की खाल से लोहा ई भस्म हो जाय। हो जाय। महाराज री दिल हूं आशीष लागी। अरे। नवमे महीने उण हेठोणी रे बेलो होयो, बेलो, दो गीगा। खमा। हमें हेठों उठे कमी काने? अरे। होने रा पालणा। खमा। रेशम री डोरियों। डोरियों। हेठोणी बिच में बैठी। अरे। घड़ी तो इण पालणे डोरी खोंचे ने घड़ी इण नी खोंसे। टाबरों ने हिंडावे। अरे। भगवान देव ऋषि नारद जी पधारिया। खमा। हमें नारद जी आवता जणो तो हेठों रे घरे। आवता। जावता। अरे। हेठों रे घर रे मों बड़ न दुकान में टाबरिया हींडता दीठा। अरे। अन एकदम ब्रेक लगाया भगवान नारद। अरे। कि बीजे रे घर में आयो रो, कऊं बात? अरे। जड़े तो हेठ बारे दौड़िया, के बापजी पधारो, पधारो। के कऊं पधारे रे, टाबरिया किण ना लायो? अरे। कठी सोरी कर लायो? लायो। ओ के बापजी, किण नी सोरी को कीनी। अरे। ए तो दो थेपड़ियां रे बदले मिलिया। मिलिया। भगवान नारद घिरिया उठूं लट घिर पासा। अरे। के मने जावा दे। अरे ऊभा रो, के मने तू जावा दे। अरे सा पाणी। अरे भगवान विष्णु कने जा ने नारद भगवान लड़ना मांडिया। अरे। के बापजी, मरतलोक में एक ही सेलो है, वो ही थाने हावे कोनी। अरे। भगवान विष्णु कहे रे, नारद होयो कऊं, कऊं घोड़ा करे? अरे। के घोड़ा भळे कऊं करे, थे कहता उण किस्मत में बेटा लिखियोड़ा को है कोनी। हूं देख न आयो कऊं? अरे। दो टाबरों ने हींडे हींडता। अरे। अन प्रत्यक्ष ने प्रमाण नी कोई जरूरत है कोनी। विष्णु भगवान के नारद, आपों ऊपरला घणा ही बैठा, किण दे दिया वेला। अरे। के आपों ऊपर भळे कुण है? खमा। के घणा ई बैठा है रे। यूं करते महीनो 15 दिन निकलिया। अरे। बात पोंतरो पड़िया। पड़िया। भगवान विष्णु यूं दियो पेट रे हाथ। अरे। अरे नारद, म्हारो हा निकळे। निकळे। अरे नारद, म्हारो हा निकळे। अरे। के बापजी, थोरे पेट हावळ वे कीकर? कीकर? के जीवते मिनख रो काळजो लावे तो म्हारे पेट ठीक वे। अरे। तो के बापजी ठहरो, बस इयों गयो न इयों आयो। आयो। हमें उण हागे हेर, हागे नगरी में आया। खमा। नारद भगवान गळियों में दौड़े, रे कोई काळजो काढ दो, भगवान रो पेट घणो दुखे, हा परो निकळी, दो, जीवतो काळजो काढ दो। अरे। हमें जीवतो कारीगर काळजो काढ कुण देवे? खमा। अरे 500 रुपियों रो नोट सूटो करावणो, मिनख सूटा पइया को दे नी। अरे। काळजा दे कोई? खमा। जड़े वे महाराज मिलिया। अरे। अरे नारद जी, यों दौड़ो कीकर हो? कीकर? के भगवान रो पेट घणो दुखे। अरे। जको? के जको कऊं, जीवते मिनख रो सहीजे काळजो। काळजो। महाराज सुरो निकाळ बारे सैड काळजो, सी ले जा, ले जा, भगवान रो हा निकळ जाए। अरे। काळजो ले न नारद जी गया बैकुंठपुरी में। अरे। भगवान विष्णु कहे रे, भाई नारद, थू उठीने गयो जड़े म्हारे पेट रो ओंटा आवण बंद हो गयो, हावळ हो गयो। हावळ हो गयो। हमें थू ओ लायो जठे पाछो दे न आ। अरे। दौड़िया, दौड़िया, नारद जी भळे महाराज जो न लिया पाछा। के बापजी थोरो काळजो। अरे। भगवान रो पेट ठीक वे गयो। महाराज के, दिया हुआ दान हम वापस में नहीं ले जाते, जाओ पंछियों को चुगा दो। अरे। नारद भगवान पाछा बैकुंठपुरी में गया। खमा। विष्णु भगवान पूछे, नारद कीकर रे? अरे। के बापजी कीकर? के कीकर कऊं रे गेला, काळजा देवण नी ताकत राखे, वे बेटा देवण नी ताकत राखे। राखे। थारे कन काळजो को तो, उठे मरतलोक में रोतो फिर ने क्यों कियो? थू ही काढ दे देतो थारे कन। अरे। तो।